Iọkwe aolep, ej combine eo am men ilo iiō in 2018. Combine eo kein karuo kōmij kōṃṃane ilo bukwōn in Waimea. Ijo ej host, im kōmij ṃōṇōṇō bwe kōm maroñ bar kobatok ippān rein jeim im jatim ñan am kōṃṃane service in. Jidoon ṃoktata service ej jañin wōr tok. Ro jet ṃōttam jān Waimea rej jañin jar in. Thank you. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Āinwōt jet kane ko me rej tile juon kijeek eḷap, unin an kijeek in kajoor, elōñ kane. Juon kane eban tile juon im kakajoor juon kijeek. Ak eñin ej ijo in kōj jej koba ippān doon. Juon kajoor in jar. Eñin ej kōṇaan eo an Anij bwe kōj jen jiṃor jar kōn aolep eddo otemjej an ro jeid im jatid, men in aikuj. Naan bwe jen jar kōn iien kein ad, jet iien eo eḷap ilo būruod. First. Anij ej jouj, amen. Joñan an jouj, ej letok ñan kōj kōjeraaṃṃan in me ij kōnono kake, ṇa etan lọmọọr. Im receive āinwōt ad tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist. Jouj ej kōjeraaṃṃan ko an Anij, tōmak ej pā eo ej bōk men in kōjeraaṃṃan ko an Anij ñan kōj. Eṃōj an Anij letok lọmọọr, jete ej tōmak en ba amen. Āinwōt an waḷọk ilo al in, lọmọọr ejjeḷọk oṇāān. Ñan wōn? Ri jerata, ri ṃweiie. Leddik, ḷaddik, kōrā, eṃṃaan. Ri mālōtlōt, ri jajeḷọkjeṇ. Ejjeḷọk kilaajin armej ej jenolọk jān lọmọọr in. Armej otemjej rej aikuj in bōk lọmọọr in an Anij kōn tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist. Amen. Eḷaññe kwōnaaj tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist, kwōjeraaṃṃan. Amen. Kwō bōk lọmọọr eo an Anij ejjeḷọk oṇāān. Elōñ armej rej kōṃṃan requirement. Ak ṃool in eban oktak āinwōt an. Ej juon men in letok eo ejjeḷọk oṇāān. Amen. Itok im bōke ilo tōmak. Rom jebta 1. Jen lale ṃōk, ej armej in wōt Paul ej kōmmejaje kōn lọmọọr in. Ak 16 eoon ej ba naan kein: Bwe ij jab jook kōn gospel, bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọr. Ie ej ba, ippān wōn, ippān ro otemjej rej tōmak, ippān ri Ju ṃokta im barāinwōt ippān ri Grik. Kwōjeḷā lọmọọr ej ñan aolep armej. Meñe Jisōs ekar itok ñan ri Ju ro, ak plan eo an Anij ekar jab bōjrak wōt ippān ri Ju ro, ekar ñan aolep, kōjeañ ri Gentile. Amen. Lọmọọr in, ebar itok ñan aelōñ ko ad. Amen. Jekdọọn wōn, jenaaj lo juon iaan naan kein an Paul ej ba, kōn tōmak jej erom nejin Anij. Nōṃba 2, ekwe nōṃba 2. Eban, āinwōt aō ba eban aetokak kōnono ilo raelepin rainin bwe elōñ wāween ko jej kōṃṃani. Kōn tōmak, ekwe nōṃba 2. Jej jab bōk wōt lọmọọr, ak jej eddekḷọk ilo mour in Kūrjin eo ad. Jej eddekḷọk ilo mour in Christian ko ad. Kwōjeḷā kōj wōj jej ro nejin Anij. Im Anij Jemed ilañ, āinwōt kajjojo baba im ṃaṃa ilowaan ṃwiin, rekōṇaan bwe ajri ro nejier ren eddekḷọk, rūttoḷọk. Ekwe wāween dein Anij Jemed ilañ, ekōṇaan bwe kōjeañ ro nejin jen barāinwōt eddekḷọk ilo mour in Christian. Amen? Yep. Jen lale. Ilo 17 eoon, ejja bok ṇe wōt, Rom jebta. Ekar eṃṃan jekwe. Iiō in ilo ad mour im jerbal kōn Anij kajjojo raan, riiti naan ko an, jar aolep raan, jej eddekḷọk. Elōñ wāween ko rej itok, jej iiooni, kōn ad tōmak Anij, jej kūr ñan Anij, im jej jeḷā ke Anij emaroñ men otemjej. Amen. Jej bar eddekḷọk. Eitok juon mālejjoñ, jej tōmak Anij, jej eddekḷọk jān ijo. Ekwe, jej eddekḷọk ilo mour in Christian ko ad. Im bar lo, lọmọọr ej kōn tōmak jān jinoin ñan jeṃḷọkin. Ejja tōmak e wōt ear lọmọọren kōj. Ejja tōmak e wōt enaaj jipañ kōj bwe jen jutak pen ñan jeṃḷọkin. Ewōr juon likao ṃōtta. Im ekar jijet. Im elōñ iiō remootḷọk kōm ar jepelḷọk jān doon, im juon iien ikar iioone ilo aelōñ ko ad. Im ear ḷōmān, iọkwe, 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 brother, ij ettour. Eṃṃan. Iba, ej et, kwōj mour wōt ke ñan Irooj? Ejako. Ak kwe? Iba, āinwōt epen aō joḷọk Irooj. Elukkuun eṃṃan. Eba, eban ke koṃ ri Christian. Jej etal jān tōmak ñan tōmak, etan Paul, jej kōṇaan meḷeḷe. Amen. Eddekḷọk, rūttoḷọk. Āinwōt juon ajri eo nejiṃ. Kwōjeḷā ñe ajri eo nejiṃ ejjab eddekḷọk, kwōban ṃōṇōṇō. Jete tōmak men in? Ajri eo nejimro, ekar lale wāween im ikar katak kōn naan in. Jino an itok im kōmro kar bōke. Ekar bōk jet allōñ. Ekar jālleplep. Emootḷọk allōñ, epedo. Ebar tok allōñ, edo an wāween ṃōk. Jekar jab tikōn, kōjeañ ej tikōn. Jet rej tikōn. Jet rej wanlōñḷọk ri kaki. Elōñ kain wāween, eḷapḷọk, reddekḷọk, jeḷā eḷapḷọk ilo er. Ekwe, jej eddek ilo mour in Christian ko ad. Amen? Tōmak eo ad ej kajoorḷọk ilo ad eddekḷọk ilo Irooj Jisōs. Anij ekōṇaan bwe kwōn eddekḷọk. Kwōn ba ñan armej eo turuṃ, ba, Anij ekōṇaan bwe kōjro en eddekḷọk. Kwōjeḷā jabdewōt eo ejjab eddekḷọk, ewōr jidik problem. Āinwōt ajri ro me rejjab eddek. Ro tōmak. Ejjab eddekḷọk ānbwinnier. Jet iien ij ba ḷe, iiō ḷeḷe, etal ekar Kūrijin 20 iiō, ṃool ke, eḷak itok juon kōto ebar jako an Kūrijin. Jabōt eṇ juon kwōḷak lale ebar, eñin ebar itok ṃōk eḷap. Ebar itok juon lañ ebar. Jej mour kōn tōmak. Amen. Jej jab mour kōn lo, men ko jej Eutiej jān irooj raṇ ad ilo Ṃajeḷ. Eutiej jān president ṇe an Amerika. Eutiej jān kiiñ otemjej. Amen. Eutiej jān irooj otemjej. Joñan utiej, ri lañ rej nōbare. Rej al ñane. Kōnke tōllọkun. Amen. Im lale bar ri ṃōttan bar jān lo wāween. Ilo ikōṇaan wōt jān lo, ilo jikin jar eo. Ippān aō nōbar Irooj bwe kōnke. Kwōjeḷā jet iien ke jikin bōk kain mejān. Kar āindein ña. Ilo tok ñan ijin, ij kab baj itok jān Ṃajeḷ. Juon in men ej kijoñ waḷọk. Juon tata eo ej ḷeo kar lukkuun. Ej bōlen ṃōn jar eo ilo Long Island, eñin ej lukkuun jidik wōt an bōk kuṇaan ilo United States, ilo Hawaii. Ej ba jet, what's going on? Kwōjeḷā Anij eṇ me rej nōbare, ejja Anij eo jej nōbare ijin. Amen. Kōnke Anij ej pād ijoko otemjej. Galetia jebta 3. Ewōr juon problem ekar waḷọk ilo eklejia eo ilo Galetia. Men in wōt ikōṇaan jeḷā jān koṃ, koṃ ar bōk Jetōb kōn jerbal in kien ke, ak kōn eọroñ in tōmak? Āindein ami bwebwe ke? Naan kein reḷḷap. Ak jej aikuj in kwaḷọk bwe rej pād ilo Baibōḷ. Jeje ko rekwōjarjar. Amen. Ej wanlaḷtak wōt, ej ba, āindein ami bwebwe ke? Ṃōjin ami jino ilo Jetōb, koṃij weeppān kiiō ilo kanniōk ke? Amen. Ear jejtokjān ami eñtaan kake men ko relōñ ke, eḷaññe eṃool ej jejtokjān? Innām eo ej kake Jetōb ñan koṃ, im kōṃṃan men in bwilōñ ko eoḷapami, ej kōṃṃani kōn jerbal in kien ke, ak eọroñ kōn tōmak? Āinwōt Ebream ear tōmak Anij, im eṃōj watōke āinwōt ri wānōk. Innām koṃwin jeḷā bwe ro rej tōmak, rein nejin Ebream. Im bar lale. Ej ba, innām koṃwin jeḷā bwe ro rej tōmak, jete tōmak lowaan ṃwiin, en ba amen. Ekwe ewōr juon naan Paul ej ba, ej ba, ro rej tōmak, ej ba, rein ro nejin Ebream. Ebream ej jemān wōn? Ri tōmak. Ej bar jemād. Meñe ejjab kōjeañ ri Ju, ak ilo Jetōb, ilo ad tōmak, ej jemād. Bwe kōnke e jemān ri tōmak. Amen? Ej ba āinwōt Ebream ear tōmak Anij, im eṃōj watōke āinwōt wānōk. Innām koṃwin jeḷā bwe ro rej tōmak, ro nejin Ebream, im jeje eo ke an lo ṃokta bwe Anij ej kowānōk ro ri aelōñ, kōjeañ ro rej jān tōmak rej ṃōṇōṇō ṇa ippān Ebream eo etōmak. Bwe ro otemjej rej jān jerbal in kien renaaj pād iuṃwin juon men in kọọl, bwe eṃōj jeje, naaj kọọle jabdewōt eo ejjab pād wōt ilo men ko otemjej jeje ilo bok in kien, bwe en kōṃṃani. Ak Anij kar ba bwe ejjeḷọk armej ej wānōk ilo kien iṃaan mejān Anij, bwe ro rewānōk enaaj mour kōn tōmak. Kwōmaroñ ba ri-tōl, ta ṇe kwōj ba, āinwōt bwijin tōm reḷḷap ijjab meḷeḷe. Problem an eklejia ilo Galetia. Kōn aer kar jino mour in Christian eo aer kōn tōmak ilo Kraist. Raar tōmak ilo Kraist. Ak kwōn ba eḷak toḷọk aer mour ñan Irooj. Elōñ men ko rej itok ñan eklejia. Im juon iaan men ko rekar kōṃṃan menin aer problem. Raar jino tōmak ke remaroñ im rej aikuj in eddekḷọk ilo Irooj kōn wāween eo an kien. Eñṇe im ej waḷọk ijeṇe. Jej jab bōk lọmọọr kōn jidik in jouj im jidik in kien. Kaṃṃoolol Anij. Ilo jinoin im ilo ad wōnṃaanḷọk wōt im jeḷā kōn lọmọọr, jouj im kien rej jab maroñ in koba ippān doon. Ekwe rainin elōñ ri Christian rej problem kōn wāween. Nōṃba 3, jej jab bōk lọmọọr. Nōṃba 1, jej jab eddekḷọk wōt. Ak kwōjeḷā kōn tōmak, jej kabuñbūruon Anij. Jete kōṇaan kabuñbūruon Anij, en ba amen. Jinoin aō mour in Christian, ej juon iaan men ko āinwōt rekar ittino ñan ña. Kōnke ij jab lo Anij, ekar āindein ikijjien eo aō bwe ña in kabuñbūruon Anij. Im kōn aō kar dikot ilo jerbal in an Irooj, ikar, ij wāween aō kaṃōṇōṇōik Anij, ikar lukkuun on fire. Elōñ wāween ikar ḷōmṇak kaki. Ak kaṃṃoolol Anij. Kōn tōmak, kwōmaroñ, imaroñ kabuñbūruon Anij. Amen. Simple. Kwōmaroñ ba ij wāween kabuñbūruon Anij, ri-tōl in. Eñṇe ilo Baibōḷ. Kōn tōmak kwōmaroñ kabuñbūruon Anij. Jete ri tōmak lowaan ṃwiin en ba amen. Kwōjeḷā ñe kwōj mour kōn tōmak, kwōj kabuñbūruon Anij. Jet iien ḷōmṇak kein ad rej itok im mingle ta ko naan in Anij ej ba, ij wāween. Kōnke eñjake kein ad, feeling kein ad rej tōl tak mour ko ad. Ak ṃool eo in, eban oktak. Hibru joñoul eoon jebta jiljino. Armej reban kabuñbūruon bwe eo ej itok ñan Anij, Baibōḷ ej ba, eṃṃan en tōmak kōn an Anij pād. Jete tōmak ke Anij kōn Jetōb Kwōjarjar an epād ijin, en ba amen. Ij tōmak ke epād ijin, meñe pepāl iien men in, ak epād ijin, kōnke ej ba, ej juon Anij eo ej pād ijoko otemjej. Ejjab limited kōn building kein. Jabdewōt jikin kwōmaroñ jar kōn Anij ie, epād. Amen. Ej Anij eo ej pād ijoko otemjeḷọk. Eoon ṇe ej ba, ejjab bōjrak wōt ijeṇe, ej ba, im kōn an leḷọk jinōkjej ñan ro rej kapukot e. Jej jab tōmak wōt ak emcee in ad eañ, juon iaan emcee rein ear ba, jen pukot Anij. Ewōr unin ad pukot Anij. Kōnke epād ilo naan kein an. Eo ej ba jen pukot e. Jen uraakḷọk ñan e. Im enaaj uraaktok ñan kōj, kōn ta? Ej eo ej ba, kōn bōro erreo. Amen. Ewi wāween bwe kwōn wōr juon bōro erreo ippaṃ? Kōjeañ bar rọọl ñan point nōṃba 1. Tōmak bwe kwōn maroñ in bōk lọmọọr. Bōk bōtōktōkin Jisōs ej itok im karreoik eok, karreoik būruōṃ. Bwe kwōn maroñ in uraakḷọk ñan e. Amen. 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 Ej ṃōṇōṇō in kōjerbal eok. Amen. Kwōjeḷā Anij ke ekwōjarjar. Eo ej ba, koṃwin kwōjarjar bwe ña ikwōjarjar. Ejjab ña. Injo kōn kwaḷọk. Anij eo ej ba, jen kwōjarjar. Bwe kōnke Anij ekwōjarjar. Kōnke ijo ilañ ejjeḷọk leppijenjen. Ejjeḷọk jerọwiwi enaaj deḷọñ ilo aelōñ in lañ. Amen. Nōṃba 3. Kōn tōmak jej kabuñbūruon Anij. Jete kōṇaan kabuñbūruon Anij en ba amen. Ij kōṇaan kabuñbūruon Anij eḷap tata ilo mour eo aō. Ijeḷā ke kōjeañ ej ri jerbal ñan Irooj. Jet iien jej kōṇaan kabuñbūruon pastor ro ad. Eṃṃan. Jet iien jej kōṇaan kabuñbūruon deacon ro ad. Good, good thing. Jet iien jej kōṇaan kabuñbūruon ro ṃōttad. Ak men eo eṃṃan tata in, kōṃṃane ñan e. Amen. Elōñ ḷọk epokpok, elōñ kabbweer eo aelōñ in. Ak Anij ej lale būruō kōn kwōj jijet kōn juon men eo kwōj kōṃṃane ñan e. Eoon in ej kaalikkar ke jej aikuj in tōmak bwe jen kabuñbūruon Anij. Tōmak in ej pedped ioon tōmak ke Anij eo ad ej pād im eṃool im wānōk. Hibru 11 jebta 5 eoon ej ba naan kein: Kōn tōmak eṃōj bōk lōñḷọk Inōk bwe en jab mej. Ewōr juon eṃṃaan ilo Kalliṃur Ṃokta etan in Inōk. Ḷein ekar jab mej, raar jab kalbwini. Ebajjeet? Kōnke ekar tōmak. Amen. Āinwōt an waḷọk, kōn tōmak eṃōj bōk lōñḷọk Inōk bwe en jab mej im raar jab loe. Ej baj eṃṃan. Juon ri-tōmak ejako. Armej raar pukot, ejako. Eṃōj an moot ippān Anij. Ej ba kōn e bwe ear kabuñ būruon Anij. Ewōr tokjān aṃ mour ñan Irooj. Amen. Ejjab ejjeḷọk tokjān. Ewōr tokjān. Ekar wōr juon eṃṃaan. Ekar pād ilo juon band me elukkuun ḷap ilo Amerika. Juon group in kōjañjañ kōn al in ṃaina. Ḷein ej ri-bass. Kwōn ej ri-bass. Im ewōr juon ledik ekar jeje ḷọk ñan band in im ba, aolep iien ej jeje ḷọk ñan band in an likao rein: Ij jar kōn koṃeañ. Im ejjeḷọk ekar, ijellọkun wōt ḷein me ri-bass in. E wōt ekōn kōpeḷḷọk leta in an ledik in im ba, riiti naan kein: Ij jar kōn koṃ. Allōñ ej itok. Iiō ej jeṃḷọk. Im juon iien likao in ri-bass in ekar leḷọk mour eo an ñan Irooj. Im ke rej pojak in bar kōṃṃane, ej ba, eṃōj aō jānij employer. Ña ij jerbal ñan Jisōs. Ekar quit. Ṃani, eḷap ṃani. Joḷọk jerbal eo an bwe en kōjerbal talent eo an bwe en nōbar Anij. Kwōjeḷā ḷein rainin, ej juon eṃṃaan eo eḷap im ebuñbuñ kōn testimony in an, im an uñūr elōñ armej. Ebar wōr talent ippaṃ. Eḷap ad deputy, aolep iien jej ba ñe elōñ nejid kein kōjañjañ. Kwōjeḷā bwe en wōrḷọk ri-kōjañjañ, ej aikuj wōr ej join im katak. Kōjeañ wōn jar, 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 pir piot laḷtak juon ri-kōjañjañ. Eban. Āinwōt kijoñ raar kar jaje kōjañjañ, raar. Kwōj jeḷā peḷḷọk er. Practice. Take time. Etal, etal, etal. Errā, errā, errā. Jekdọọn ia eo kwōj pād ie. Jekdọọn ewi wāween mour eo aṃ. Jemaroñ, kwōmaroñ, imaroñ etetal ilo iaḷ ko an Irooj kōn tōmak. Amen. Im ba amen. Jete ej pād wōt ippa en ba amen. Jen ṃōk kabbokbok ñan Irooj. Aolep. Tōmak jej bōk lọmọọr. Ejjeḷọk oṇāān, nōṃba juon. Kein karuo, jej eddekḷọk, jej jab ri-Kristian otemjej. Kwōjeḷā ejjeḷọk ri-Kristian ilo eklejia ejjeḷọk an jerbal. Aolep ri-Kristian ewōr ijo kuṇaan, whether kwōj buruṃ, ej bar ñan jerbal eo an Anij. Amen. Joñan aṃ aorōk wōt ḷeo me ej jutak im kwaḷọk naan. Ri-karjia, joñan aṃ aorōk wōt ḷeo ej jutak im kwaḷọk naan. Kwaorōk iṃaan mejān Anij. Aolep ewōr ijo kuṇaan. Tōmak Anij. Eddekḷọk. Nōṃba jilu, jej kabuñ būruon Anij. Nōṃba emān, kōn tōmak, jej bōk uwaak in kajjitōk ko ad. Jete ewōr an menin aikuj? Kotak ṃōk pein. Ewōr an menin aikuj aolep raan. Ewōr juon news eṃṃan. Aikuj eo aṃ, kwōmaroñ in bōk jān Anij kōn tōmak. Amen. Ṃaak 11 jebta, 24 eoon, naan kein rej ba: Kōn men in ij ba ñan koṃ, Jisōs ej ba men kein. Men ko jabdewōt koṃij kajjitōk ilo ami jar, ej ba, koṃwin tōmak bwe koṃij būki im rej ami. Jete ej tōmak naan kein en ba amen. Kōn men in ij ba ñan koṃ, men ko jabdewōt koṃij kajjitōk ilo ami jar, koṃwin tōmak bwe koṃij būki im rej ami. Āinwōt naan ko, raar tōmak im Anij ekar jipañ er. Kwōjeḷā Anij ejjab kalijekḷọk. Ejjab ba, o, kōnke ḷeeṇ deacon, ña ij uwaake kajjitōk eo an. Kōnke ña rikaki, ij uwaak eok. Ej uwaak aolep. Amen. Ilo ad kūr ñan Anij, ej uwaak eok. Jen kūr ñan e ilo tōmak. Jemes jebta 1, 5 kab 6. Eṃṃan naan kein. Jej peḷḷọk Baibōḷ ko ad ñan Jemes jebta 1, juon iaan men ko Rōplen Glen ekar kwaḷọki. Im kwōjeḷā elukkuun aorōk bwe kōjeañ in lale. Jemes jebta 1. Kaṃṃoolol Anij kōn ad kajutak peid. Ej juon men eṃṃan. Ijoke, kōjeañ ṃōk lale ṃōk Jemes ilo service kein ad, jej ba, jabdewōt ewōr an men in aikuj, ejjab maroñ in kwaḷọk, emaroñ ke kotak pein. Kaṃṃoolol Irooj. Ijoke ikōṇaan bwe kōjeañ in bar go deeper, ṃwilaḷḷọk kōn wāween kajjitōk, naan in kajjitōk. Jemes jebta 1, 5 kab 6. Ilo wōnṃaanḷọk im riit ej ba, eḷaññe jabdewōt iaami ej aikuj mālōtlōt, en kajjitōk kōn e ippān Anij eo ej wūjlepḷọk ñan armej otemjej, im jab eṇọik kake im naaj leḷọk ñan e. Meḷeḷein ñe ewōr juon aṃ aikuj, kwōj aikuj in kajjitōk. Amen. Āinwōt juon ajri ñan jemān. Kwōjeḷā ajri eo nejūṃ ñe eo ej ba, papa, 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 letok wōṇāān, letok wōṇāān. Kōnke ewōr juon relationship elukkuun close. Letok, letok. Ewōr candy, letok aō jāān. Eñin kain relationship eo Anij ekōṇaan. Amen. Bwe en ḷapḷọk ad epaake. Āinwōt juon jemān, jemaroñ ba, Abba, Jemān, letok. Ilo Matu jebta 7, kajjitōk im koṃ naaj bōk. Ilo bar Jemes ej ba, jej jab bōk kōnke jej jab kajjitōk. Āinwōt aleem ijin kar kwaḷọk. Im eṃool ñe jeban kajjitōk, āinwōt juon baba, kwōmaroñ ri-lọmọọr ilo mejān ajri. Jino naan wōt eḷap jetōb bwe rekar jijet. Ejjeḷọk jea, rekar jijet ilo to eo ilo jar. Ejjeḷọk kain ko. Ejjeḷọk microphone. Ejjeḷọk men ṇe ej ba, ej require ñan juon church bwe en. Kwōjeḷā ta eo, it's all about dealing and believing kein ad. Ak jab meḷeḷe, tōmak. Ejjeḷọk men kein, ejjeḷọk. Ke raar būruō juon. Raar tōmak. Im raar jar. Ekar itok Jetōb Kwōjarjar. Eñin ke men eo kōjeañ aikuji? Amen. Raar jijet wōt ak rekōnono kōn lo. Jej bōk uwaak in kajjitōk ko ad kōn tōmak. Ad jar. Ejjab men eo ilo aetok jar jeiū. Jar, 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 emaroñ 1 awa, 2 awa, 3 awa, ejjab. Kaṃṃoolol Anij kōn aetok jar. Kaṃṃoolol Anij kōn jar kadu. Ak kwōn ba ta eo eaorōk ilo jar? Eñin. Ewi joñan ad tōmak Anij ilo jar? Amen. Eñin men eo ej kaun. Ewi joñan tōmak eo aṃ ilo aṃ jar? Ewōr juon eṃṃaan ilo Kalliṃur Ṃokta etan in Jebes. Ḷein ekar jar bōlen juon minit. Ear kūr ñan Anij in Israel. Eṃṃan kwōn kōjeraaṃṃan eō. Lukkuun kar eo, eo kwōn kōjparok eō jān enana, emān wōt unin jar. Im ilo jeṃḷọkin ḷọk bwebwenato ḷein ej ba, Anij ear uwaak jar eo an. Anij ej uwaak jar otemjej. Jekdọọn ewi joñan er, ijoke ej lale joñan tōmak eo an ri jar eo. Amen. Eḷaññe ej tōmak ilo Anij. Nōṃba 5 āliktata. Jete ej ṃōṇōṇō bwe ippān nōṃba 5 en ba amen? Jekjeer. Woo. Nōṃba 5. Kōn tōmak jej kōṃṃan jerbal ko reṃṃan ñan kaṃool ke jejeḷā Anij. Inaaj bar ba ñan tikōn ro. Inaaj bar ba ñan rūkaki ro. Im member ro Anij ej iọkwe er. Jej kōṃṃan jerbal ko reṃṃan ñan kaṃool ke jejeḷā Anij. Jete ejeḷā Anij ilo raelepen rainin? Ba amen. Kwōjeḷā, ejjab Anij. Kein kaṃool ko kein ej kalikkar ke kwōj tōmak Anij. Amen. Tōmak eo eṃool ilo Anij iien otemjej ej kwaḷọk jerbal ko reṃṃan. Inaaj bar āliji. Tōmak eo eṃool ilo Anij iien otemjej ej kwaḷọk jerbal ko reṃṃan. Jete ej tōmak en ba amen. Eṃṃan wōt. Waanjoñak, Ebream ear tōmak Anij im ear kaṃool an tōmak ke ear ṃōṇōṇō in leḷọk ḷadik eo nejin Aisak. Kwōjeḷā jemān ri tōmak, unin an jemān ri tōmak ke Anij ej ba bōk ḷadik ṇe nejiṃ im katok kake. Juon men epen kōṃṃane. Lukkuun pen kōṃṃane. Bōk Aisak ñan jikin katok. Kwōj iọkwe juon wōt nejūṃ. Anij ej ba ekōṇaan katok kake. Kōnke jet iien ke Anij ilo aṃ eddeḷọk ilo jerbal in an Irooj ke, kōnke ilo an meḷeḷein ejjeḷọk. Aolep men kein ke leḷọkin Anij. Im ñe enaaj bar ro an ippān Anij, ejjeḷọk. Ak ba en ṃōṇōṇō wōt etan Job, ear nōbar wōt Anij ilo situation eo an. Kwō ṃōṇōṇō ke nōbar Anij ilo an ijin nejūṃ, lio ippān ṃōj. Ṃae ippān. Ejjab men in wōt. Wōt. Jān ijo ñan ijo, lọpiden neen. Mountain ñan lọpiden neen. Bōlen, ha? Ñe ewōr Facebook men ko ḷe, ḷōṃaro me friend ro an jilu ilo Facebook, ñe ewōr wōt Facebook in. Ḷōṃaro jilu me rej pake tata Job, ren kar ba jipañ e bōlen. Friend. Rej itok ṃōk ñan Job, ewōr jorrāān in mour in Christian. Ij kajjioñ in jab rej, ñe kwōnaaj jepḷaak im riiti. Ewōr jorrāān ilo mour in iọkwe eo aṃ ñan Anij. Ej baj wōt. Elukkuun ba. Job ekar tiljek. Im kwōn ṃae eo jeṃḷọkin. Ebukūt rereo eo. Ñe kwōnaaj lōñ ñan aelōñ ko ad ke jet iien elōñ lañ rej itok. Innem, im ewōr juon term rej, ewōr juon lur rej ba, ebukūt rereo, juon ḷae eṃṃan kwōj pād ie. Ālikin aṃ wanlaḷ wanlaḷ. Ṇo ko rej itok ijo, side by side, iṃaan lik. Kwō ḷak tōparḷọk āneen, ewōr juon lur ko juon im ṃokta jān aṃ lukkuun pād ilo āneen. Kwōjab itaak kōn, im aolep lañ ko ilo lọmọḷọk. Ae ko, im ñe aṃ eḷḷā jāni. Amen? Amen. Ekar pād ilo double portion. Ruo alen an ḷapḷọk. Ñe en kar juon alen ruo equal ruo alen. Ñe en kar 1000 an menin mour, 2000. Aolep ṇe ekar double. Ejjeḷọk wōt ajri ro nejin. Ak liṃaro redeọ tata ilo bwebwenato in mour ej nejin Job. Bwe ej ba, kōn tōmak jej kōṃṃani jerbal ko reṃṃan. Ñan kaṃool ke jejeḷā Anij, bwe jeḷā eo an ilo Anij, ekar juon jeḷā eo me juon iaan rūkaki ro ad ej ba, jeḷā eo an ḷe jeḷā. Lukkuun ejjab ijo wōt ettōrtok ilo būruon, im ettōrtok, ettōrtok ilo nōbwin, en bwinnin pein im neen im aolep men otemjej, ekar mour kōn ta eo ekar tōmake. Amen. Ear tōmak ilo Anij. Eo tōmak eo eṃool iien otemjej, ej kwaḷọk. Enaaj itok bwe en leḷọk jinōkjeej ñan kajjojo ri tōmak kōrā eṃṃaan ilo ad iọkwe Anij. Eo Anij elukkuun jeḷā. Ejeḷā ke ñe jej jerbal ilo eklejia im kōṃṃan eṃṃan, kōṃṃan eṃṃan ñan ro jeid im jatid ilo Irooj. Ejeḷā. Im enaaj, ej kalliṃur ke enaaj lewōj ñan eok jinōkjeej. Ñe jekar likjab in lewōj nōbar eo ilo etan Irooj. Ewōr juon iien enaaj lewōj ri wōt. Ñan aō kōjeṃḷọk katak ilo raelepen rainin. Kalotia 2 jebta 20 eoon. Paul ej ba naan kein. Eṃōj debwāāl eō ippān Kraist im jān iien in, ejjab ña eo ij mour, ak Kraist ej mour ilo ña. Aet, mour eo ij mour ie kiiō ilo kanniōk, ij mour ilo lōke, lōke naan ṇe meḷeḷein tōmak. Paul ej ba ij mour ilo lōke Anij, nejin Anij, eo ear iọkwe eō im make leḷọk e kōn e.